Aji bi notun video te ahibole pari ase. Ki hoise koile sabi, hetu lagai thaka toh bishi sun kara ase, etu karne moi dawai loi thaka karne, sun bishi olai thaka karne etu lagai ase. Toh aji bi yate church te moikhan kam kuri ase, toh paria tak tu aji tu complete kuribole moikhan koshish kuri ase. Etu para kina kam kuri jai ase, apni khan ke bi dikhai dibo koina na. Church laga kam ase, Diphupar B te ase, toh bacha khan child class coming Sunday para tu start kuribole ase. Etu para aji tu khotom hobo koina koshish kuri ase, etu para apni khan ke dikhai dibo, sai thakibi de. Cho, toh kam kura manu tu etu khan ase, kunba kitchen te kam kuri ase, aro kunba niche te kuri ase. Aro sabi na, maiki khan hoile bi sob enaka etu kam kuri ase de. Na, didi? Maiki hoile bi kuribole olai, na? Hoi. Aro sob manu dukh paile bi Isor laga kam ase toh, na? Etu karne sob manu mon di kena kam kuri ase. Aro yate bi etia kam kuri thake na. Olop rest kuri ase. Bishi dukh paise de, pastor ase etu. Aro, hoi. Aro deacon duita. Aro tahan bishi kam kurishe, bamboo loina aishe, aro ki ki saman khan loina aina etia rest kuri ase, toh niche te bi kam kuri ase, enaka na. Aji para complete kuribole koshish kuri ase, hoile bi kina hobo, kobole napare. Yate bi sabi. Aro etu baba tu, aya, iman mon dina aina kam kuri ase. Etu poila moikhan Kiphire town te pastor kuri kena, first pastor kuri kena aha khan ase. Baba bishi dukh pai ase na? Upai nai toh, Isor laga kam ase, aro bi sabi. Hoi toh. Isor laga kam kuri kuri ahi na, aro bi sabi na, enaka pura puri hoi jale bi, aro bi Isor laga kam de nachari kena bacha khan ke loi kena bishi kam motop kuri ase de. Ua kanyang re. Kanyang ko palam, palam leda achi ngushi na. Cho, aro sabi na, maiki khan hoile bi sabi. Ki ki laga jat pra aishe kobole napare, hoile bi etia toh Sangtam hoi jaishe. Utu white lagai na thaka tu etu Phom maiki ase. Aro Yimkhiung maiki, etu stripe lagai na thaka tu Yimkhiung ase na. Achi zala de. Aro, sabi na. Yate bi alak alak tribe pra aina, kunba Chang pra aishe, kunba Phom, kunba Konyak, kunba Lotha, aro kunba toh nijor Sangtam ena ase de. Aro etu khan deacon khan, dan la team khan toh yate kam kuri ase. Aro etu duita bi sabi, saman eta bukhi na aina olop rest kuri ase. Bishi dukh paishe de etu khan. Koa nishina moikhan toh last Sunday de yate church kuribole allow kuri dishe. Etu karne moikhan notun ase. Etu pra Etu sali hua karne eni temporary banai ase. Isor morom hoile tu next te tu bhal banai kena jabole ase. Aji laga dunia tu na mota he ase nohoi de. Maiki ke bi takat di kena ase o. Che, bamboo khan bi sob maiki khan para uthai na anishe. Aro sabi na, etia bi bandia bi maiki khan he bandi ase, aro utha bi maiki khan he uthabole ase. Ena sabi. Che, sabi. Ena he ase de. Apa, maiki khan hoile bi kara ase de. Nakobi. Ai, kara khan he ase nakobi. Cho, cho, apam ra ro sung siki yong kya. Chalo, rest kuribi, eni rakhi thakibi. Aro kitchen te sabi na, iman gorom time te enaka bhat sat pakai ase, toh blessing tu enaka kam kuria khan ke pabo de. Ki hoishe koile bishi sun heat opor te jui banai na ena church laga kam kuri ase tahan. Cho. Aya, anar ke balam ya le na. Bishi dukh pai ase de. Juice tu khai lobi, khai lobi. Yong kya, yong kya. Sabi na, iman gorom de. Bishi dukh pai ase. Sabi na. Bhal para khabi de. Bishi dukh pai ase. Oh, thik ase, thik ase. Asti kuribi de. Ah, good. Yes, like that. Okay. Tali khat bi zung lo na, lo na. One, two, eh, no, eh, no. Tali khat bi, one, two, eh. Eh, achu na, eh. Niche de olop tanibi de. One, two, three. Eh. Oh, ye, ila achu na mo choro ya ba ye. Moi khan etia toh bhat khai lobole ase de. Sob manu etia toh start hoi ase. Thik khai lobi, aru bi kam bishi ase de. Bhat kha piche de kun bi najabo de, aru bishi kam ase. Aiya. Achi. Kya kashi esa yim zo bale ki de shumola. Eh. Hoi toh. Sabi didi bi Yimkhiung maiki Sangtam hoi jaishe toh na. Etia toh. Hosa ase. Toh, etia nijor nijor la kam kuri ase. Man bhat khai loise etia toh. Ahi kene etia bi sabi balu khan tate bahar te olop dholai kuri dibo tate na. Patla kuri na dholai kuri dibo etu karne. Cho, sabi na. Etia toh na, sabi toh. Aji laga dunia toh na, maiki ase koina nacharibo lage de. Maiki la kam, mota la kam sob kuribole pare de. Sabi na, utu color shirt lagai na thaka toh woman pastor ase de, etu yate Diphupar B laga. Sabi na, tai bi deaconess. Eh, hey, hey, kobole nai. Manu ke tu nakobi. Apni khan bi khuri katibole hire lagile kobi. Aru etu tu child Sunday school teacher. Sabi na. Mon dina ase toh. Hoi. Cha, cha, olop smart kuribi toh, smart kuribi toh. Ma bang sar khan, deacon khan sob mix kurina ena kam kuri ase de, etu khan bi sabi toh. Bishi mon di ase oh. Aru etia toh sob complete hoise sabi toh, ghor bi na, iman bhal. Toh etia toh bhitor te dholai kuribole ase, kali kuribo sabi na. Next Sunday te tu yate bacha khan lobole ase, toh dikhai dibo. Kuri dishe. Oi toh. Ete bi ara bi kuri dibole ase sabi de etu. Oi toh. Hoi. Last te tu sob tahan hi aina kati dibole ase. Hosa ase. Cho. Aya, tsara le, nara athere di, tsara le. Amai, amai. Hoi toh, etu khan toh charta pangsta kati dibole ase sabi de. Maiki khan ke side kuribi koi ase toh, tahan katibo koi ase toh. Bhal ase de. Akham masu, akham lo. Ho, ya. Karai na, turang. Etia toh sabi, bishi bhag toh khotom hoishe. Niche te olop dholai kuribole ase. Toh sob manu etia toh khotom hoina sabi, ena bonaishe de. Toh sob manu etia toh rest kuri ase. Toh bishi dukh paishe na na. Toh apni khan ke update dikhai dia la ase. Next video te aro log kuribo de. Chao.